Jadi pas tengah jalan itu, untung ada wong lewat kan, ibu-ibu itu. Jadi tolong oleh ibu itu, gotongnya ke musola Al Ikhlas itu, oleh ibu itu. Seorang ibu rumah tangga bernama Nuraini, 32 tahun, melahirkan di Musola Al-Ikhlas yang berada di Kota Palembang pada Senin 12 Januari 2026. Kejadian ini pun menarik perhatian warganet, di mana Nuraini melahirkan secara normal hanya beralaskan kain. Warga sekitar pun mencoba untuk membantu karena kontraksi telah terjadi sebelum Nuraini sampai ke rumah bidan. Diketahui juga ketuban Nuraini sudah pecah sebelum sampai ke musola tersebut. Warga sekitar pun mengaku yang telah memviralkan video tersebut bertujuan untuk meminta perhatian serta bantuan karena diketahui Nuraini dan suami memiliki kendala biaya dan belum terdaftar sebagai penerima KIS. Lantas, bagaimana cerita selengkapnya? Saksikan hanya di Saksi Kata. Ibu, izin, Bu, namanya siapa, Bu? Nuraini. Umur berapa nih, Bu? 32. Kita warga mana, Bu? Warga Banten. Jalan? Jalan Kiai Balki. RT? RT 71. RW? RW-nya ndak tahu ya, RW berapa. Kelurahannya, Bu? 16 Ulu. 16 Ulu. Bu, SU 2 kan? Iya. Cerita ke, Bu, mak mano proses Ibu melahirke bisa sampai musola tadi, Bu? Iya, kemarin, Bu. Kan nyakitnya dari jam 11 malam. Jadi, bapaknya itu kan bingung. Sudah jaku, kita ke bidan be kan, ngomong sama dia. Bapaknya juga bingung kan. Kagek dulu ah, katanya. Bingung aku, biaya dak kate, kata bapak itu kan. Bapak waktu itu megang ada duit dak, Bu? Kate. Dak kate nian, Bu, ya? Kate nian. Jadi, cak mano jaku, ya sudahlah, nekat ke be dulu, kagek masalah biaya, cak mano kagek, kata bapak itu kan. Sudah, pas tengah jalan, dak ketahan lagi aku tuh. Jam berapa tuh, Bu? Jam setengah enam. Pagi, Bu? Dari malam tapi nyakit Ibu, ya? Iya. Jadi pas tengah jalan tuh sudah pecah ketuban. Dia lah ngajak keluar yang ini nih kan. Jadi dak ketahan lagi bapaknya balik nyari bantuan. Ibu di jalan pada saat itu? Di tengah jalan? Naik motor, minjem motor wong. Jadi pas tengah jalan itu, untung ada wong lewat kan, ibu-ibu itu. Jadi tolong oleh ibu itu, gotongnya ke musola Al Ikhlas itu. Oleh ibu itu. Ya, jadi lahiran di situ, bantu ibu-ibu situ. Tapi prosesnya mudah waktu itu, Bu? Mudah, alhamdulillah. Alhamdulillah mudah, Bu, ya. Jadi lahirnya sehat di situ posisinya, Bu, ya, di musola itu, ya. Heeh, jadi tinggal manggil ibu bidan si Ayu ini kan, tolong minta tetakkan tali pusat. Ya, alhamdulillah udah datang, dibantunya sama dia. Akhirnya dibawa ke sini, ya, ke rumah bidan ini, ya. Sampai sekarang. Bu, itu kan posisi kan di tengah jalan nih. Laki kita nyari pertolongan pada saat itu. Apa, Bu, yang kita rasoke, Bu? Kita kan kecamuk kan nak ngelahirkan, sedangkan kita saat itu sudah pecah ketuban, Bu, maksud aku, Bu. Iya, itu lah makanya cak mano kata bapaknya nih, kita nih duit dak kate, kata bapaknya. Cak mano jaku kan, jadi sudah kagek aku nyari bantuan, kalau ada yang ngebantu, kata bapaknya, sudah dia keluar nyari bantuan. Nah, sedangkan ibu posisi itu dewean di lokasi itu, ya? Sudah ada ibu yang nolong, nolong itu, ya, kan. Tadinya memang dewean, kebenaran ibu itu nyamperin aku, kan mungkin kasihan dengan aku. Jadi ditolongnya sama ibu itu. Oke, Bu, jadi anak kita ni yang lahir perempuan, Bu? Cewek. Nah, rencananya namanya siapa, Bu? Kata kakeknya kemarin ngomong, siapa ya, Siti Nur Cahaya Al Ikhlas katanya. Siti. Siti Nur Cahaya Al Ikhlas, biar ada sejarahnya katanya musola itu, katanya. Ya sudah. Oke, Bu. Bu, ini, Bu, harapan Ibu, Bu, terkait kendala biaya kita ni. Apa sih, Bu, yang ingin Ibu harapkan, Bu? Yang ingin Ibu sampaikan? Minta bantuan je, kalau ada bantuan ya. Dari pemerintah Kota Palembang, Bu, ya? Pemerintah, iya. Dari Pak Wali Kota, Bu. Dari Pak Wali Kota. Nah, itu sampai Ibu takut bawa ke bidan atau ke rumah sakit, itu ngapo? Gara-gara ngapo Ibu belum ada BPJS? Gara-gara biaya itu, dan ke satu memang kate BPJS kan, dari semenjak belaki itu dak dapat BPJS. Kemarin. Sampai sekarang. Oh, jadi sampai sekarang belum ada BPJS, ya? Tapi pernah Ibu mengurus untuk minta dapat KIS seperti itu, Bu? Pernah kemarin tuh, cumannya dipersulit cak itu, nak dia tanya buku nikah, kan kami kan ngambek kemarin. Kami kan sempet nikah. Di mano, Ibu? Nikah masal, Bu, ya? Di daerah Benteng dulu tuh. Ya. Oh, nikah masalnya, Bu, ya? Jadi pas kami tuh nak ngambek, katanya sudah diambeknya. Iya, di mano Ibu nak ngambek itu? Di kelurahan, kecamatan? Di apa namanya, ya? Di KUA, Bu? Heeh, di ini ya, di KUA. Apa dia? SU 2? Iya, SU 2. Oh, di situ. Apa katanya, Bu? Alasannya ngapa, Bu? Dak bisa diambil bapak itu? Itunya sudah diambil, katanya, kan sudah, katanya, atas nama si anu. Belum, Pak, kata kami kan, ini baru kami ke sini nak ngambek lah. Tapi dak kate, kata bapak itu, nah, sampai sekarang. Jadi alasan itulah Ibu dak bisa membuat BPJS itu, ya? Iya, sulit wong kan, anu ini, ini. Jadi kami ini bingung, cak itu. Sampai sekarang belum bikin, jadi. Bu, siapa namanya, Bu? Ibu Kamsa. Kamsa, Bu, eh. Nah, itu mak mano, Bu, yang ada salah satu warga bernama Nur tu sampai melahirkan di musola ni, cak mano ceritanya, Bu? Dari awal, Bu? Dia tu dibonceng motor oleh lakinyo. Awalnya? Nah, lewat kan, ibu tu di dalam nyingok dari kaca. Nah, tiba-tiba ibu tu keluar nak beli gula, nak bikin teh. Di warung? Yo, di warung itu. Nah, tiba-tiba dia tu diturun ke di pinggiran ini tu, pinggiran pagar hitam ini, didudukin di situ, lakinya pergi. Dak tahu kemana, dak tahu. Jadi hampiri dengan ibu kan. Ngapo? Dihampiri, kutanya, "Ngapa, Nur?" Oh, dak tahan teh, aku sakit. Kapan kujingok, ya Allah lah komplit bukaannya, jagonya nak beranak. Ini kalau nak beranak, eh? Iyo, jadi tuban tu pecah kan. Jadi kate wong namanya pagi jam 7. Jadi ada bapak warung ini tegak di depan musola sama bapak sikok lagi lewat minta tolong kami angkati kan. Jadi kami angkat sini, nah, pas di sini lah, nah. Jadi langsung kami dudukkan di sini kan, duduk. Jadi pakai baju inilah ibu tu. Orang berapa pertama kali, Bu? Hah? Orang berapa? Yang bantu, ikut bantu prosesnya, Bu? Ya, cuman ada rewang Rona, sikok, cuman dia dak berani. Tegak bae di sini. Jadi aku dewek di sini, di depan tu, kan. Pas ngangkat itu berapa wong teh? Wong empat sama aku, wong lanang dua tu. Kan pas nak melahirkan itu kan, yang lanang kan nyingkir tu. Nyingkir, ya. Jadi baju ibu ni ku anu, ibu nutup kan pakai baju daster inilah, Bu? Daster ibu pakai inilah. Jadi ku duduk tu di burit dia kan, ku kangkang tu. Kata dianya, "Nak mising, udah mising, mising." Jadi proses berjalan ibu yang nungguinnya, Bu? Iya. Jadi sampai keluar kayak itu, pelan-pelan kayak itu. Jadi ya? Kapan itu dia ngeden sekali, keluar kepala, tarik napas lagi, ngeden dua kali, keluar galo-galo. Jadi ibu cuman menyaksikan bantu itu bae, Bu, ya? Lahir dewek. Iya. Iya, lahir dewek jadi proses itu. Iya, dia belum keluar tadi tuh, sewaktu itu belum keluar. Iya, maksud aku ketika proses keluar itu jadi keluar dengan deweknya kayak itu, ya? Iya, kan dia tuh kan udah keluar tuh ngeden pertama tuh. Kepalanya bae. Nah, sudah itu dia berhenti. Jadi suruh tarik napas sama aku kan. Terus dia katanya, "Pen mising." Ya udah, mising ke bae jaku nya. Nah, dia ngeden, saya bantu kan sambil kan tangan satunya gini, yang satunya yang di bawah dia itu kan. Nah, udah tuh keluar. Kapan udah keluar, tinggal temuninya kan. Jadi pegangi bae yang itunya tuh. Temuninya tadi. Ininya tuh, apa tuh, yang pusarnya itu. Tali pusar, ya? Iya, takut dia masuk lagi kan. Jadi rupanya gini itu lengket temuninya. Jadi ya namanya ingat orang tua dulu kan, kalau misalnya temuninya lengket, minumi banyu garam katanya. Jadi aku tuh ingat tuh langsung spontan tuh langsung minta banyu garam sama ibu warung ini. Jadi dikasih minum, suruh tarik napas pelan-pelan, lama-lama lama dia tuh metu. Jadi langsung kuraut sama tangan, kumasuki popok, masuki sangke asoi, jadi bayi itu langsung ke sini. Langsung jadi ibu pangku. Di sini. Jadi sama temuni sama bayi itu di sini. Langsung, karena ini kan darah kan ini nih. Jadi aku dak bisa bergerak ke mana-mana karena darah kan. Nah, kalau sudah melahirkan itu dibawa ke mana lagi, Bu, prosesnya? Nah, prosesnya itu suruh lakinya datang, dak lama lagi lakinya datang, bayi itu sudah keluar. Dak tahu suaminya tuh bidan dulu datang. Nah, jadi dikasih popok tuh sama tetangga, dikasih selimut sama ini kan, sama tetangga. Jadi diselimutin dulu, kesian kan dingin keramik. Jadi dikasih banyu teh sama ibu warung ini kan, biar anget perutnya. Bu, di balik itu, Bu, katanya kan Nur ini warga sini, Bu, ya? Warga sebelah, RT berapa tuh? RT 71. Kalau ibu nih RT 61, mamaknya Pak RT. Informasinya si korban dewek Nur ini tidak memiliki BPJS, Bu, ya? Iya, kalau bisa bantu harapan ibu ya dari pemerintah, tolong bikin ke BPJS, anaknya lima iko, dia KTP BPJS, KK-nya hilang, KTP-nya hilang. Karena ya dia juga ibarat tuh rumah tuh dikata ke layak, ya namanya di bawah kolong. Jadi, ya, dak sehat lah, rumahnya tu kurang sehat. Ada kemungkinan dak, Bu, dia sampai ngelahirke segini karena tidak ada BPJS nak ke bidan itu? Ada kemungkinan dak, duga? Ada kemungkinan, karena dia nggak ada BPJS. Kan dari biaya berarti, Bu, ya? Iya, karena dia, saya ngerti tuh kan, pasti kan di bidan juga kan, pasti pakai duit. Nah, dia pikirnya, dia kan sakit perut dari malam tuh ujinya. Tapi kepikiran dia tuh biasanya beranak di rumah. Berhubung dia tuh kali nggak keluar, jadi dibawa suaminya tuh pagi tuh. Jadi pikirannya tuh bayang ke, "Oh, bayar dari mana? Bayar dari mana?" Makanya, jadi beban, ya. Jadi jangan untuk bayar bidan, makan juga susah. Susah. Tapi sehari-harinya kerja apa, Bu, Ibu tuh? Tidak kerja dia. Oh. Suaminya? Ya kadang ada dia bangunan, kadang ya serabutan lah ya? Ya, serabutan. Kadang ya lagi tahun-tahun ini kan tahu dewek, Om, kalau buruh lepas ni lagi dak katik gawe kan. Tahu dewek anak banyak kan, anak lima masih kecil-kecil anaknya. Tadinya juga ngontrak pindah-pindah. Iya, kan dak terbayar. Nah, Bu, terakhir, Bu, sekarang anaknya di mana, Bu, yang lahir itu, Bu? Di bidan. Oh, dibawa. Jadi sudah dari sini dibawa ke bidan. Iya, dibawa pulang dulu. Sudah dibawa pulang, terus dibawa ke bidan. Bidannya kan datang tuh kan. Sudah proses, sudah bayi lah lahir, temuni lah keluar, bidan datang. Oh, bidan datang. Jadi dibawa ke bidan. Bidan mana, Bu? Bidan Ayu. Bidan Ayu. Di Asana dia. Asana dia. Oh, dirawat di sana dia. Oh, dirawat di sana ya? Diinfus. Oke. Ibunya juga berarti ya? Ya, diinfus ibunya. Oke, Bu. Dirawat. Siapa nama ibu, Bu? Ibu Kamsa. Kamsa, umur? 48. 48. Ibu RT berarti sini? Ini mamaknya. Mamaknya Pak RT sini. Iya, RT. Ibu siapa, Bu, yang viral ke, Bu? Ibu Ita. Ibu Ita, umur? Umur 43. 43. Itu siapa, Bu? Nama aku Ita. Umur? Umur 43. Nah, Bu, cak mana, Bu, soal yang ada warga sini katanya? Siapa nama warga sini, Bu? Yang melahirkan. Yang melahirkan. Melahirkan itu, kalau dak salah namanya Nur. Nur. Jadi jam berapa tuh? Pagi, pas jam 7 nak nganter anak sekolah, kan. Ibu itu, yang Nur itu? Nur itu, caknya nak pergi ke bidan. Mungkin dia tuh belum sempet, turun ke lakinya di situ. Jadi, apa, lakinya tuh nyemput bidan istilahnya, kan. Nah, dak tahan lagi dionyo. Jadi, dibawalah samo yang ada ibu itu ke sini, kan. Rame-rame lah di sini, nih. Aku nak nganter anak aku sekolah. Terus kata yang warung itu, "Bi, Bi, ada nak melahirkan di musola," katanya. "Siapa?" "Dak tahu, dak kenal loh, yang lewat." Dah datang lah aku nih sama anak aku nyingok ke sini kan. Dak katik persiapan dia nih. Ada popok dua ikok sama ibu tuh dibuat diselimut ke kan kedinginan. Lari-lari kami sama anak aku, ambil selimut di rumah, kasih selimut itu kan. Kepikiran lah seorang anak aku yang kelas 1 SD itu. "Ambek HP, ambek HP, kita rekam kamu," cak itu kan. Nah, sudah tuh pas kami rekam tuh, kami upload, tapi sudah lahir anak itu pas kami datang tuh, sudah lahir. Oh, berarti dia melahirke dibantu warga sini atau gimana, Bu? Warga sini, ada videonya, warga sini. Ada dibantu. Tapi yang melahirkan megang nian tuh ada ibu itu di lorong pas itu, depan. Oh, memang ibu itu ada kemampuan atau, Bu, misalnya? Katek, dia tuh cuma nak ke warung katanya. Tengoknya dia tuh, karena dia gak kenal kan, katanya, "Ngapo nak melahirke?" katanya itu kan. Pas tu dak bisa lagi dia tuh, dak bisa bangun lagi di rumahnya dah tuh, di tangga ini. Jadi dibantulah sama ibu itu, sama ada emak dia juga kan, bantu kan. Diangkatlah ke sini dia ni. Ada orang berapa, Bu, warga sini, Bu? Sekitar. Waktu proses melahirkan itu, Bu. Proses. Yang itu yang megang nian tuh emak dia ni sama yang ibu itu. Tapi pas aku datang tuh lah banyak bekerumun wong tuh. Ada orang empat, Bu. Oh, lebih kayaknya ada videonya kan. Oh. Tadi tuh ada videonya sudah aku kirim. Jadi bayi yang itu, Bu, gimana? Sehat, Bu, ya? Sehat, kayaknya dibawa ke bidan sekarang. Oh, di bidan yang di situ? Di bidan Ayu. Oh, pas masuk Banten 6 ini ya? Dak tahu aku. Oh, dak tahu juga. Dalam mana bidan itu? Di mana?